གང་གིས་ཐུགས་བརྩེ་ཉེར་བཟུང་ནས། ལྟ་བ་ཐམས་ཅད་སྤང་བའི་ཕྱིར། དམ་པའི་ཆོས་ནི་སྟོན་མཛད་པ། གཽ་ཏམ་དེ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཡ་ད་རིས་སྤྱོད་འཇུག་འདི་ནང་ལུ་མ་འཕྲོ་མཐུད་དེ་ར་ཞུ་དོ། དེ་ལས་ད་རིས་འདི་ད་འཇིག་རྟེན་ལས་ཀྱང་ཁྱད་པར་དུ་འཕགས་པའི་གི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་མི་འདི་འཇིག་རྟེན་ལས་ཀྱང་ཁྱད་པར་དུ་འཕགས་ས་ཨིན་པ་དེ་མས། ད་དེའི་ཚིག་འདི་ཕའམ་ཡང་ན་མ་ཡང་རུང་། སུ་ལ་འདི་འདྲའི་ཕན་སེམས་ཡོད་ཟེར། ལྷ་དང་དྲང་སྲོང་རྣམས་ཀྱང་རུང་། ཚངས་པ་ལ་ཡང་དེ་ཡོད་དམ་ཟེར་གསུངས་མས། ད་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་མི་འདི་ང་བཅས་ར་འཇིག་རྟེན་ནང་ལུ་ཆེ་བར་གྲགས་པ་རང་གི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་བཀའ་དྲིན་ཅན་གྱི་དེ་ད་ཕ་མ་ཕའམ་ཟེར་མི་ཨ་པ་ཨིན་རུང་འདྲ་ཟེར་མི་དེ། ཡང་ན་མ་ཡང་རུང་ཟེར་མི་ཨའི་ཨིན་རུང་འདྲ་ཟེར་མི་དེ། འཇིག་རྟེན་ནང་ལུ་རང་གི་བརྩེ་བ་གིས་བསྐྱངས་མི་དེ་ཕ་མ་བཟུམ་ཅིག་ག་ཡང་མེད་ཟེར་མི། ཕམ་འདི་གིས་རང་གི་དེ་ཨ་ལུ་འདི་ལུ་ག་དེམ་ཅིག་གི་བྱམས་པ་དང་བརྩེ་བ་གིས་བསྐྱངས་མོ། ག་དེམ་ཅིག་གི་བྱམས་པ་དང་བརྩེ་བ་གིས་བསྐྱངས་ཏེ་ར་འབད་རུང་རང་གི་ཨ་པ་དང་ཨའི་འདི་ལུ་ཡང་ངེའི་གི་བུ་དང་བུམ་འདི་ངེའི་ཨ་ལུ་འདི་དེ་ད་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་རྒྱུད་ལུ་སྐྱེས་ཏེ་འབད་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་བཅུག་དགོ་པས་མནོ་བའི་གི་དེ་མནོ་ས་དེ་ཨ་པ་དང་ཨའི་ལུ་ཡང་མེད་ཟེར་གསུངས་མས། ཕའམ་ཡང་ན་མ་ཡང་། སུ་ལ་འདི་འདྲའི་ཕན་སེམས་ཡོད་ཟེར། ཨ་པ་དང་ཨའི་ལུ་ཡང་མིན་འདུག། ད་དེ་ཚུ་མི་གི་འོང་ད་ང་བཅས་ར་བརྩེ་བ་གིས་བསྐྱངས་པ་འཇིག་རྟེན་ནང་ལུ་དེ་ཨ་པ་དང་ཨའི་ཨིན་པས། ཨ་པ་དང་ཨའི་གིས་ད་ལུ་རང་ལུ་དགའ་མི་མིན་འདུག། དེ་ཚུ་གི་ལས་ཨ་པ་དང་ཨའི་གི་རྒྱུད་ལུ་ཡང་དེ་བུ་དེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་རྒྱུད་ལུ་སྐྱེས་ཏེ་འབད་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་དགོ་མནོ་བའི་གི་ཨ་པ་དང་ཨའི་ལུ་ཡང་དེ་འདྲ་བའི་སེམས་མེད་ཟེར་གསུངས་མས། ད་འཇིག་རྟེན་ན་ཆེ་བར་གྲགས་པ་གནམ་མེད་ས་མེད་མངོན་ཤེས་རྫུ་འཕྲུལ་མཐུ་དང་ནུས་པ་ཡོད་མི་འདི་ག་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ལྷ་དང་དྲང་སྲོང་ཨིན་ཟེར་མི་ད། ལྷ་དང་དྲང་སྲོང་རྣམས་ཀྱང་རུང་། ཚངས་པ་ལ་ཡང་དེ་ཡོད་དམ་ཟེར་གསུངས་མས། ད་ལྟ་མངོན་ཤེས་དང་རྫུ་འཕྲུལ་ཡོད་པའི་གི་ལྷ་དང་ད་ལྟ་དེ་མཐུ་དང་ནུས་པ་དང་ལྡན་པའི་གི་དེ་དྲང་སྲོང་ལ་སོགས་པ་དང་གཞན་ཡང་ཚངས་པའི་འཇིག་རྟེན་ནང་ལུ་ད་ཡ་ད་སྟོང་གསུམ་མི་མཇེད་ཀྱི་བདག་པོ་ཚངས་པ་ཨིན་པས། དེ་སྟོང་གསུམ་གྱི་འཇིག་རྟེན་ཐམས་ཅད་ཁོ་གི་དབང་དུ་གྱུར་ཏེ་མེད་ཟེར་མས། ད་ཨ་ནི་སྟོང་གསུམ་གྱི་བདག་པོ་ཚངས་པ་ལུ་ཡང་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་པར་འདོད་པའི་གི་བློ་མེད། ཁོང་ལུ་ཡང་ཚངས་པ་ལུ་ཡང་དེ་ལྷ་དང་དྲང་སྲོང་ཚངས་པ་ལུ་ཡང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཡོད་དམ་ཟེར་མི་དེ་མེད་ཟེར་གསུངས་མས། ཡོད་དམ་ཟེར་མེད་ཟེར། སེམས་ཅན་དེ་དག་ཉིད་ལ་སྔོན། རང་གི་དོན་དུ་དེ་འདྲའི་སེམས། རྨི་ལམ་དུ་ཡང་མ་རྨིས་ན། གཞན་གྱི་དོན་དུ་ག་ལ་སྐྱེ། ཟེར་གསུངས་མས། དེ་སེམས་ཅན་དེ་དག་ཕ་མ་ཨིན་རུང་འདྲ་ཟེར་མས། ལྷ་དང་དྲང་སྲོང་ཨིན་རུང་འདྲ། ཚངས་པ་ལ་སོགས་པའི་འཇིག་རྟེན་ན་བཀའ་དྲིན་ཅན་དང་འཇིག་རྟེན་ན་ཆེ་བར་གྲགས་པ་ཡོད་མི་དེ་ཚུ་ལ་ཡང་ཧེ་མ་ལུ་ཟེར་མས་སྔོན། དེ་ཉིད་ལ་ཡང་སྔོན་རང་གི་དོན་དུ་ང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་དགོ་པས་མནོ་བའི་གི་རང་གི་དོན་དུ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་གི་དེ་འདྲ་བའི་གི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དེ་གཉིད་ལམ་ན་ཡང་མཐོང་མཐོངམ་མེད་གསུངས་མས། དངོས་སུ་སྐྱེས་སྐྱེསཔ་དེ་ག་ཏེ་ཨིན་ནི། དངོས་སུ་ཉམས་སུ་ལེན་ལེནམ་དེ་ག་ཏེ་ཨིན་ནི། ཁོང་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་གཉིད་ལམ་ན་ཡང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དེ་སྐྱེས་སྐྱེསཔ་མེད་ཟེར་མས། གཞན་གྱི་དོན་དུ་ག་ལ་སྐྱེ་ཟེར་མས། རང་གི་དོན་ལུ་གཉིད་ལམ་ན་ཡང་མ་མཐོང་འགྱོ་བ་ཅིན་གཞན་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་དུ་དེ་བཟུམ་སྦེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ག་ལ་སྐྱེ་ནི། ག་ཏེ་སྐྱེ་ནི། མི་སྐྱེ་ཟེར་མི་གསུངས་མས། གཞན་དག་རང་གི་དོན་དུ་ཡང་། མི་འབྱུང་སེམས་ཅན་དོན་སེམས་གང་། སེམས་ཀྱི་རིན་ཆེན་ཁྱད་པར་འདི། སྔ་ན་མེད་པའི་རྨད་ཅིག་འཁྲུངས། ཟེར་གསུངས་མས། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ད་གཞན་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་ལུ་ཨིན་ན་ཡང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་འདི་དགོ། རང་གི་དོན་ལུ་ཡང་འཁོར་བ་ནང་ལུ་སྡོད་དགོ་པ་ཅིན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་འདི་དགོ། ཚེ་འདི་ཕྱི་བར་དོ་གསུམ་གྱི་སྐྱབས་གནས་བཟུམ་ཅིག་ཡང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་འདི་ཨིན། ད་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་དེ་ཆོས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་རྩ་བ་འདི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་འབད་ནི་འདི་གིས་ཟེར་མས། རང་དང་གཞན་གྱི་དོན་དུ་མི་འབྱུང་བ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་གི་མི་འབྱུང་ཟེར་མས། མ་བྱུང་ན་ཡང་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་ལུ་སེམས་པའི་གི་སེམས་ཨ་ནི་བཟུམ་འདི་ཧེ་མ་མ་ཐོན། ཧེ་མ་རང་གི་རྒྱུད་ལུ་རང་གིས་སྒོམ་མ་ཤེས། རང་གིས་འདི་ཉམས་སུ་ལེན་མ་ཤེས་པར་སྦེ་དེ་སྦེ་ལུས་ཏེ་ཡོད། དེ་སྦེ་ལུས་ཏེ་ཡོད་མི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་འདི་ཟེར་མས། སེམས་ཀྱི་རིན་ཆེན་འདི། ཧེ་མ་རང་གིས་སྒོམ་མ་ཤེས། རང་གིས་འབད་མ་ཚུགས་པའི་གི་རང་གིས་ཉམས་སུ་ལེན་མ་ཤེས་པའི་རིན་ཆེན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་འདི་སེམས་ཀྱི་རིན་ཆེན་ཁྱད་པར་དུ་འཕགས་པ་འདི་སྔ་ན་མེད་པའི་རྨད་ཅིག་འཁྲུངས་ཟེར་མས། ཧེ་མ་རང་གི་རྒྱུད་ལུ་སྐྱེ་མ་མྱོང་བ། ཧེ་མ་རང་གི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་མི་འདི་ག་ཅི་ཨིན་ན་ཡང་མ་ཤེས། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་འདི་རང་དང་གཞན་ཚེ་འདི་ཕྱི་གཉིས་ཀ་གནས་སྐབས་མཐར་ཐུག་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ལམ་གྱི་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་དེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཨིན། དེ་ར་འབད་རུང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དེ་ཨིན་པ་རང་གིས་མ་ཤེས་པར་ལུས་ཏེ་ཡོད། ད་རེས་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལ་སོགས་པའི་གི་བཀའ་དྲིན་ལས་བརྟེན་ནས་ད་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གི་སྔ་ན་མེད་པའི་རྨད་ཅིག་འཁྲུངས་ཟེར་ཧེ་མ་རྩ་ལས་ར་མ་ཐོབ་པའི་གི་དེ་སེམས་ཀྱི་ཁྱད་པར་དུ་འཕགས་པ་རྨད་དུ་བྱུང་བ་ངོ་མཚར་ཆེ་བ་ཆེ་བ་ཅིག་ངེ་གི་རྒྱུད་ལུ་འཁྲུངས་ད་ཡི་སྐྱེས་ད་ཡི་ ཟེར་ཏེ་དགའ་བ་བསྒོམས་ནས་སྐྱེས་ཏེ་ཡི་ཟེར་ཏེ། འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་འགྲོ་བ་ཀུན་གྱི་དགའ་བའི་རྒྱུ། སེམས་ཅན་སྡུག་བསྔལ་རྩིར་གྱུར་པ། རིན་ཆེན་སེམས་ཀྱི་བསོད་ནམས་གང་། དེ་ལ་ཇི་ལྟར་གཞལ་གྱིས་ལང་ཟེར་མི་ད་ཕན་ཨ་ནི་སྦེ་བསྟན་ནས། ཕན། འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དགའ་བའི་གི་རྒྱུ། འགྲོ་བ་ཁམས་གསུམ་ན་གནས་པའི་སེམས་ཅན་ག་ར་དེ་ག་ཅི་དགོ་ཟེར་བ་དེ་ནི་བདེ་བ་དེ་དགོ། བདེ་བ་ནང་ལས་ཡང་བདེ་བ་བླ་ན་མེད་པའི་གི་བདེ་བ་དེ་དགོ། བདེ་བ་བླ་ན་མེད་པ་ཐོབ་དགོ་པ་ཅིན་ག་ཅི་དགོ་ཟེར་བ་ཅིན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དེ་དགོ། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དེ་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྩིར་གྱུར་པ་ཟེར་མི། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྩིར་གྱུར་པ། སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྩི་ཟེར་མི་དེ་ང་བཅས་ར་འབད་བ་ཅིན་ནད་ཐམས་ཅད་སེལ་བར་བྱེད་པའི་བདུད་རྩི་ལྟ་བུ། ནད་སེལ་བར་བྱེད་པ་དེ་བདུད་རྩི་ཨིན། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་སེམས་ཅན་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ནད་ཐམས་ཅད་སེལ་བར་བྱེད་པའི་གི་རྩིར་གྱུར་པའམ་དེ་དེ་གི་སྨན་བཟུམ་ཅིག་གྱུར་པ་དེ་རིན་ཆེན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཨིན་ཟེར་མི། རིན་ཆེན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་བསོད་ནམས་གང་། རིན་ཆེན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དེ་སེམས་དེ་འབད་བ་ཅིན་ད་ཕན་ག་དེ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་བ་ཅིན་བསོད་ནམས་གང་དེ་ལ་ཇི་ལྟར་གཞལ་གྱིས་ལང་ཟེར་གསུངས་ནས་ང་བཅས་ར་གི་སེམས་ལུ་མནོ་བསམ་བཏང་ར་མ་ཚུགསཔ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་མི། དེ་ལྟའི་མདོ་ཡི་ནང་ལུ་ཡང་རིན་ཆེན་སེམས་ཀྱི་བསོད་ནམས་གང་། གལ་ཏེ་དེ་ལ་གཟུགས་མཆིས་ན། ནམ་མཁའི་ཁམས་ནི་ཀུན་གང་སྟེ། དེས་ཀྱང་ནི་ལྷག་པར་འགྱུར་ཟེར་ཏེ་དེ་སྦེ་གསུངས་ཏེ་ཡོད། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་རིན་ཆེན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དེ་རྒྱུད་ལུ་སྐྱེས་པའི་དེ་གཟུགས་ཅིག་ཡོད་པ་ཅིན་ཨ་ནི་དགེ་བ་དེ་གཟུགས་སྦེ་དཔེར་ན་ང་བཅས་ར་གི་ཕར་རྡོ་བཟུམ་སྦེ་ཤིང་བཟུམ་སྦེ་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གི་གཟུགས་ཅིག་ཡོདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཟེར། ནམ་མཁའི་གི་ཁམས་ག་དེ་ཅིག་ཡོད་ག་ནམ་མཁའ་ཆ་མཉམ་ད་དེ་ཨ་ནི་གིས་གང་སྟེ་མ་ཚད་དེ་རེ་ཡང་ད་རུང་ར་དེ་བས་ཀྱང་ནི་ལྷག་ནི་མས་ཟེར། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཀྱི་བསོད་ནམས་དེ་དེ་གཟུགས་ཡོད་པ་ཅིན་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཨིན་མས། ད་གཟུགས་མེད་ནི་དེ་གིས་དེ་ནམ་མཁའི་ཁམས་ནང་ལུ་དེ་ཤོང་། ནམ་མཁའ་གི་འབག་ཐལ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ནམ་མཁའི་ནང་ལུ་ཤོང་དོ་བཟུམ་ཅིག་ཨིན་པས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་དོན་དུ་དེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དེ་དེ་ཕན་ཡོན་དེ་དཔག་ཏུ་མེད་པ། ཕན་ཡོན་དེ་ཚད་མེད་པ་གྲངས་མེད་པ་གཞལ་དུ་མེད་པ་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་སེམས་ཀྱིས་མནོ་མ་ཚུགས་པའི་གཞལ་གྱིས་ལང་མ་ཚུགས་པའི་ཡོད་ཟེར་མི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དེ་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་རྒྱུད་ལུ་སྐྱེས་ཏེ་སྦེ་སྒོམ་དགོ་ནི་མས། སྒོམ་པ་ཅིན་དེ་བསོད་ནམས་ཀྱི་དེ་ཕན་པ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཡོད་པར་སྦེ་གསུངས་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ཕན་པར་བསམ་པ་ཙམ་གྱིས་ཏེ། སངས་རྒྱས་ཆེ་ལས་ཁྱད་པར་ན། སེམས་ཅན་མ་ལུས་ཐམས་ཅད་ཀྱི། བདེ་དོན་བརྩོན་པ་སྨོས་ཅི་དགོས་ཟེར། དཔེ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་གིས་སེམས་ཅན་དུ་ཕན་བཏགས་དགོ་པས་ཟེར་ཏེ་མནོ་བསམ་བཏངམ། དཔེ་འབད་བ་ཅིན་ཡར་གོང་ལུ་དེ་ཡང་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་སེམས་ཅན་རྣམས་ཀྱི་ཀླད་ནད་ཙམ་བསལ་ལོ་སྙམ་དུ་བསམ་ན་ཡང་ཟེར། ཀླད་པའི་ནད་ཙམ་ཅིག་སེལ་དགོ་པས་ཟེར། མགུ་ཏོ་གི་ནད་ཙམ་ཅིག་སེལ་དགོ་པས། ང་གིས་སེམས་ཅན་ཨ་ནི་གི་སྡུག་བསྔལ་དེ་སེལ་དགོ་པས་ཟེར། ག་ཅི་ཨིན་རུང་འདྲ་སེམས་ཅན་ངེ་གཅིག་གི་སྡུག་བསྔལ་དེ་ཕན་བཏགས་དགོ་པས་མནོ་ཡི། ཕན་བཏགས་པར་གྱི་བསམ་པ་ཙམ་གྱིས་ཀྱང་ཕན་བཏགས་དགོ་པས་ཟེར་མནོ་བསམ་བཏངམ་ཙམ་ཅིག་གིས་ར་ཕྱོགས་བཅུ་ན་བཞུགས་པའི་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཐམས་ཅད་དེ་དེ་ལུ་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་དེ་ལུ་མེ་ཏོག་བདུག་སྤོས་མར་མེ་ཞལ་ཟས་དྲི་ཆབ་རོལ་མོ་ལ་སོགས་པའི་གི་མཆོད་པའི་བྱེ་བྲག་སྣ་ཚོགས་ཅིག་གིས་ དེ་མཆོད་པ་བ་དེ་ཡང་མཆོད་པ་ལས་ཀྱང་ཁྱད་པར་དུ་འཕགས་པ་ཨིན། སངས་རྒྱས་ཆེ་ལས་ཁྱད་པར་ན། སངས་རྒྱས་མཆོད་པ་ལས་ཀྱང་ཁྱད་པར་དུ་འཕགས་པ། སངས་རྒྱས་ནི་ཕྱོགས་བཅུའི་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཐམས་ཅད་ལུ་ག་དེམ་ཅིག་མཆོད་པ་ཕུལ་བ་བ་དེ་ཡང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དེ་རྒྱུད་ལུ་སྐྱེས་ཏེ་སྦེ་དེ་སེམས་ཅན་ལུ་ཕན་བཏགས་པ་ཅིན་དེ་ལས་ སངས་རྒྱས་མཆོད་པ་ལས་ཀྱང་ཁྱད་པར་དུ་འཕགས་པ་ཨིན་ཟེར་མས། སེམས་ཅན་མ་ལུས་ཐམས་ཅད་ཀྱི། བདེ་དོན་བརྩོན་པ་སྨོས་ཅི་དགོས་ཟེར་མས། ད་ཨ་ནི་ཕན་པ་ཙམ་གྱིས་ཕན་བཏགས་དགོ་པས། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་ནང་ལས་སྒྲོལ་ཚུགས་པའི་གི་སྒྲོལ་ནུས་པའི་གི་ད་ང་གིས་ད་སེམས་འོང་བར་ཤོག། སེམས་ཅན་དེ་དག་དེ་ལུ་ང་གིས་ཕན་ཐོགས་པར་ཤོག་ཟེར་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གི་ཕན་བཏགས་པའི་གི་མནོ་བསམ་བཏང་སྟེ་སྦེ་ད་ང་གིས་ཕན་བཏགས་དགོ་པས་ཟེར་མནོ་བསམ་བཏང་སྟེ་ར་འབད་རུང་ཨ་ནེམ་ཅིག་གི་མནོ་བསམ་བཏང་མི་ཡང་སངས་རྒྱས་མཆོད་པ་ལས་ཁྱད་པར་དུ་འཕགས་པ་ཨིན་པ་ཅིན་སེམས་ཅན་མ་ལུས་པ་སེམས་ཅན་ཆ་མཉམ་གྱི་ཟེར་མས། སེམས་ཅན་མ་ལུས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་སེམས་ཅན་མ་ལུས་པ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་བདེ་བ་གི་དོན་དུ་ཏེ་གཏན་གྱི་བདེ་བ་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་པའི་གི་དོན་དུ་བརྩོན་འགྲུས་བསྐྱེད་དེ་སྦེ་དེ་ལུ་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་སྤྲོ་བ་བསྐྱེད་དེ་སྦེ་དེ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་སླབ་ཕན་ཡོན་ཡོདཔ། སླབ་ག་ཅི་འབད་ནི་ཟེར་མས། བསམ་པ་ཙམ་གྱིས་ཀྱང་སངས་རྒྱས་མཆོད་ལས་ཁྱད་པར་དུ་འཕགས་པ་ཅིན་བདེ་བ་འདི་ལུ་དངོས་སུ་སྦེ་བརྩོན་ཏེ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་སླབ་ག་ཅི་འབད་ནི་ཕན་ཡོན་ཡོད་པ། སླབ་ར་མི་དགོ་སྨོས་ཅི་དགོས་ཟེར་གསུངས་མས། སླབ་ག་ཅི་འབད་ནི་སླབ་ར་མི་དགོ་ཟེར་གསུངས་མས། སྡུག་བསྔལ་འདོར་འདོད་སེམས་ཡོད་ཀྱང་། སྡུག་བསྔལ་ཉིད་ལ་མངོན་པར་རྒྱུག། བདེ་བ་འདོད་ཀྱང་གཏི་མུག་པས། རང་གི་བདེ་བ་དགྲ་ལྟར་འཇོམས། ཟེར་གསུངས་མས། ང་བཅས་ཀྱི་སེམས་ཅན་འདི་ལུ་རྒྱུད་ལུ་ག་ཅི་ཡོད་ཟེར་བ་ཅིན་སེམས་ཅན་འདི་ལུ་མི་ཤེས་པ་མ་རིག་པ་གཏི་མུག་ཡོད། སྤྱིར་བཏང་གི་ད་ཕར་ཡ་མ་ཤེས་པའི་སྐབས་ལུ་ལས་འབྲས་ལུ་རྨོངས་པའི་གི་མ་རིག་པ། དེ་ཁོ་ན་ཉིད་ལུ་རྨོངས་པའི་མ་རིག་པ་ཟེར་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་ལས་རྒྱུ་འབྲས་ལས་ངན་པ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་བསགས་པ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་འབྲས་བུ་སྡུག་བསྔལ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཐོན་ཏེ་འབད། ལས་འབྲས་བུ་ང་བཅས་ར་ལས་དགེ་བ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་སྒྲུབ་པ་ཅིན་ཏེ་བདེ་བ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཐོན་ཏེ་འབད་ཟེར་ཏེ་ལས་འབྲས་འདི་ལུ་ཧ་གོ་མ་ཚུགས་པར་རྨོངས་ཏེ་འབད། གཏི་མུག་འདི་གིས་རྨོངས་ཏེ་འབད། ཡང་དེ་ཁོ་ན་ཉིད་ཆོས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་གནས་ལུགས་ཤེས་པ་འདི་ལུ་ཏེ་ག་ཅི་མི་རྨོངས་ནི། ཏེ་གནས་ལུགས་ཤེས་པའི་གི་མ་རིག་པ་ད་རུང་ར་ཨིན། ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གི་མ་རིག་པ་འདི་གིས་གཏི་མུག་འདི་གིས་ར་ང་བཅས་ཆ་ཁྱབ་སྐྱེ་སྐྱེཝ་ཨིན། ཏེ་ད་ཉོན་མོངས་པ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་རྩ་བ་འདི་གཏི་མུག་མ་རིག་པ་ཨིན་པ། ཨ་ནི་གཏི་མུག་མ་རིག་པ་འདི་གིས་འབད་ཟེར་མི་འདི་གསུངས་མས། གཏི་མུག་མ་རིག་པ་ཡོད་ནི་གིས། སྡུག་བསྔལ་འདོར་འདོད་སེམས་ཡོད་ཀྱང་ཟེར་གསུངས་མས། སྡུག་བསྔལ་འདི་སྤང་ནི་གི་མནོ་བསམ་ཡོད། ང་སྡུག་བསྔལ་དགོ་པས། ང་སྡུག་བསྔལ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་རྣམ་གྲངས་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་དགོ་པས་ཟེར་སྡུག་བསྔལ་འཚོལ་མི་ག་ཡང་མེད། སྡུག་བསྔལ་འདི་ག་ར་འདོར་བར་འདོད་པའམ་སྤང་བར་འདོད་པ། སྡུག་བསྔལ་འདི་སྤང་བར་འདོད་པའི་གི་བློ་ཡོད། སེམས་ཡོད་ཟེར་མས། སྡུག་བསྔལ་འདོར་འདོད་སེམས་ཡོད་ཀྱང་། སྡུག་བསྔལ་ཉིད་ལ་མངོན་པར་རྒྱུག་ཟེར་མས། དེ་འབདཝ་ད་སྡུག་བསྔལ་འདི་སྤང་ནི་འདི་སྡུག་བསྔལ་ཨིན། དེ་འབདཝ་ད་སྡུག་བསྔལ་ལུ་འཇུག་ཡོད་ཟེར་མས། དཔེ་འབད་བ་ཅིན་ག་ཅི་བཟུམ་ཅིག་ཟེར་བ་ཅིན་དཔེར་ན་ང་བཅས་ར་སྡུག་བསྔལ་འདི་སྤང་དགོ་ཟེར་ཏེ་ཏེ་སྡུག་བསྔལ་འདི་ཏེ་བདེ་བ་འདི་ཐོབ་དགོ་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ཕར་སྲོག་བཅད་པ་ཅིག་ལུ་འགྱུར་བ་ཅིན་ཕར་བསད་ནི་བཟུམ་ཅིག་ལུ་འགྱུར་བ་ཅིན་ ཕར་བསད་ནི་འདི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྒྱུ་ཨིན་པས། རང་གི་བདེ་བ་འདི་ག་ཅི་མནོ་བསམ་བཏང་བ་ཅིན་ང་གིས་ཤ་བཙོང་ང་ར་གིས་ཟ་ནི་དང་ཏེ་དེ་ཚུ་ལུ་བརྟེན་ནས་ང་བདེ་བ་ཐོབ་པས་ཟེར་མནོ་བསམ་བཏང་སྟེ་ཨ་ནི་གཉིས་འདི་མ་མཐུན་པ་ཡོད་ཟེར། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཕར་མནོ་བསམ་བཏང་ནི་འདི་བདེ་བ་ཨིན་པས། ཏེ་བདེ་བ་དགོ་ནི་ཨིན་པས། ལཱ་འདི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ལཱ་འབདཝ་མས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཞེ་འདོད་དང་ལག་ལེན་ཕྱིན་ཅི་ལོག་ཏུ་གྱུར་པ། ལམ་ལོག་གོལ་རྨོངས་སུ་གྱུར་པའི། ལོང་བ་ཐང་ཐོད་དུ་ལུས་པ་ལྟ་བུའི་སེམས་ཅན་ཟེར་ཏེ། ཏེ་དཔེར་ན་ཞེ་འདོད་དང་ལག་ལེན་མནོ་བསམ་བཏང་མི་འདི་དང་ལག་ལེན་ཕྱི་ཁ་གི་འབད་ནི་འདི་ཕྱི་འགྱུར་སྦེ་འགྱོཝ་ཨིན་ཟེར་མས། ཏེ་སེམས་ཅན་འདི་ཚུ་གིས་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་གི་རིགས་འགྲེ་སྟེ་དཔེ་འབད་བ་ཅིན་ཕར་བསད་ནི་གི་མནོ་བསམ་བཏངམ་ད་ཨ་ནི་གི་རིགས་འགྲེ་སྟེ་ཏེ་ག་ར་འདི་བཟུམ་སྦེ་ཨིན། ཏེ་ག་ར་བདེ་ཏོག་ཏོ་ཕྱུགཔོ་སྦེ་སྡོད་དགོ་པས་མནོ། ཨརཝ་རྐུ། ཨརཝ་རྐུ་མི་འདི་གིས་འདི་མ་པ་ལས་ར་སྤྱང་ཀ་འགྱོ་ནི་ཨིནམ་མི་ཤེས་པར་ཏེ་འདི་ཨརཝ་རྐུ་མི་འདི་ཕྱུགཔོ་འགྱོ་ནི་འདྲས་ཟེར་དེ་སྦེ་མནོ་སྟེ་སྦེ་ཨ་ནི་གི་རྒྱུ་དང་འབྲས་བུ་རེ་བ་འདི་དང་ཏེ་ནང་ན་གི་མནོ་བསམ་འདི་དང་ཕྱི་ཁ་གི་ལག་ལེན་འདི་ཏེ་མཐུན་མ་ཚུགས་པར་རྟགས་མཐུན་མ་ཚུགས་པར་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་གི་སྦེ་དེ་སྦེ་འབད་ནི་འདི་ སྡུག་བསྔལ་ཉིད་ལ་མངོན་པར་རྒྱུག་ཟེར། བདེ་བ་འདོད་ཀྱང་གཏི་མུག་པས། རང་གི་བདེ་བ་དགྲ་ལྟར་འཇོམས་ཟེར་མས། ད་དགོ་ནི་འདི་བདེ་བ་དགོ་ནི་ཨིན། བདེ་བ་འདོད་པ་ཨིན། བདེ་བ་དགོ་ནི་ཨིན་ཟེར་མས། བདེ་བ་དང་བདེ་བ་དགོ་ནི་འབདཝ། བདེ་བ་འདོད་ཀྱང་གཏི་མུག་པས་ཟེར་མས། ད་བདེ་བ་འདི་ག་ཅི་ཨིན་ཟེར་བ་ཅིན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་བཟུམ་ཅིག་གཞན་ལུ་ཕན་བཏགས་ནི་འདི། ཏེ་ད་ཨ་ནི་གི་ལྟག་ལས་ཀྱི་བདེ་བའི་གི་རྒྱུ་དེ་གཞན་མེད། དཔེ་འབད་བ་ཅིན་སྦྱིན་པ་བཏང་སྟེ་འབད་རུང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཀྱིས་རྩིས་བླངས། ཡང་སྦྱིན་པ་བཟུམ་ཅིག་བཏང་སྟེ་འབད་རུང་ཏེ་རང་གི་རྒྱུ་ནོར་འདི་ཕར་འགྱོ་ནི་མས་ཟེར་ཏེ་མནོ་བསམ་བཏང་སྦེ་ཏེ་འདི་གིས་རང་ལུ་སྦྱིན་པ་བཏང་པ་ཅིན་ཕར་བྱིན་པ་ཅིན་ཏེ་ཚུར་འོང་ནི་ཨིན་པ་ཏེ་རྟེན་འབྲེལ་གྱི་ཆོས་དེ་སྦེ་ཨིན་པ་ཧ་གོ་མ་ཚུགས། ཏེ་སྦྱིན་པ་བཏང་པ་ཅིན་ངེ་གི་རྒྱུ་ནོར་འདི་ཟད་ནི་ཨིན་པས། རྫོགས་ནི་ཨིན་པས་ཟེར་ཏེ་དེ་སྦེ་མནོ་བསམ་བཏང་། སེམས་ཅན་གྱིས་ཨ་ནི་བདེ་བ་འདོད་ཀྱང་ཟེར་མི་འདི་ཨ་ནི་བདེ་བ་འདི་དགོ་ནི་འདི་གཏི་མུག་པས། ད་གཏི་མུག་འདི་མ་ཤེས་ནི་འདི་གིས་ཕར་བཏངམ་ད་ཚུར་ཟད་འགྱོ་ནི་འདི་ཚུར་མི་འོང་ནི་འདྲས་ཟེར་ཏེ་དེ་སྦེ་མནོ། རོགས་ལུ་བརྩེ་བ་བསྐྱེད། སེམས་ཅན་འདི་ལུ་བྱམས་པ་བསྐྱེད། སྙིང་རྗེ་བསྐྱེད་པ་ཅིན་རོགས་པ་འདི་རང་ཁག་ཆེ་མནོ་སྟེ་རང་ལུ་ཏེ་བདག་ཞེན་པ་བསྐྱེད། རང་ལུ་ཏེ་བདག་འཛིན་བསྐྱེད། རང་དང་རང་གི་ཕྱོགས་ལུ་ཏེ་བདེ་བ་ཐོབ་ནི་མནོ་བསམ་བཏང་། རོགས་ག་དེ་སྦེ་འབད་རུང་ཁྱད་མེད་པའི་མནོ་བསམ་བཏང་པ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ནི་གིས་བདེ་བ་ནམ་ཡང་མི་ཐོབ་པས། བདེ་བ་དེས་ཀྱང་གཏི་མུག་པས་ཟེར་མི་བདེ་བ་དགོ་དེ་མནོ་བསམ་བཏང་ས་ཅི་རུང་རང་གི་གཏི་མུག་མི་ཤེས་པ་མ་རིག་པ་དེ་ག་ནི་ཡང་མ་ཤེས་ནི་དེ་གིས་ཨ་ནི་ལས་འབྲས་ཅིག་ལུ་རྨོངས་ཏེ་ཡར་སོང་ནི་དེ་གིས་རང་གི་བདེ་བ་དེ་དགྲ་བཟུམ་སྦེ་བཅོམ་བཏང་མི་ཨིན་ཟེར་མས། རང་གི་བདེ་བ་དགྲ་ལྟར་འཇོམས་ཟེར་མས། རང་དགོ་ནི་དེ་བདེ་བ་ཨིན་ས་ན་ན་རེ་ཕར་ལག་ལེན་ལུ་ལྷོད་པའི་སྒང་ལས་བདེ་བ་བཅོམ་མི་ཨིན་ཟེར་མས། བདེ་བ་བཅོམ་མི་རང་གི་བདེ་བ་དེ་མེདཔ་བཏང་མི་ཨིན། རང་གི་བདེ་བ་དེ་གིས་རང་གི་ཕར་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྒྱུ་ལུ་འགྱུར་ཏེ་བདེ་བ་དེ་དགྲ་བཟུམ་སྦེ་བཅོམ་བཏང་མི་ཨིན་ཟེར་མས། ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ནི་དེ་གིས་ད་ང་བཅས་ར་སེམས་ཅན་ཟེར་མི་དེ་གིས་ཏེ་ནང་ན་གི་བློ་དེ་ཏེ་རང་གི་ཉོན་མོངས་པ་དང་ཡང་ད་སྒྲིབ་པ་རྣམ་པ་གཉིས་ལ་སོགས་པ་རྣམས་ཀྱིས་རང་གི་སེམས་འདི་ཏེ་བསྒྱུར་ཏེ་སྦེ་སྤུར་ཏེ་སྦེ་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ག་ར་ཏེ་དེ་སྦེ་འབད་ནི་དེ་གིས་བདེ་བ་དགོ་ནི་མནོ་བསམ་བཏང་སྟེ་སྦེ་འགྱུར་ནི་འདི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྒྱུ་ལུ་འགྱུར་བའི་ སེམས་ཅན་འདི་ཚུ་གི་བློ་འདི་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་སློབ་དཔོན་ཞི་བ་ལྷ་གིས་ཏེ་དེ་ནང་ཨ་ནི་སྦེ་གསུངས་མས། ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་དཔེ་འབད་བ་ཅིན་ད་ལྟོ་ཨ་ནི་སྦེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་སླབ་ད་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་མི་འདི་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་གིས་ད་ཆོས་འཁོར་ནང་ལུ་ཏེ་དེ་སྦེ་ར་གསུངས་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ལུགས་སྲོལ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་བཟོ་བཟོཝ་འདྲས་ཟེར་ཏེ་དེ་སྦེ་ མནོ་བསམ་བཏང་མི་ཡང་ང་བཅས་ར་ཐོན་དགོ་མི་ཟེར། ཏེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་མེན་པར་ཏེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཨིན་རུང་ཨིན་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་ཏེ་ཁོ་ར་གི་གནས་ཕར་གནས་པའི་གི་ཏེ་གནས་ཚུལ་འདི་ལུ་ཏེ་རང་བཞིན་གྱི་ཐོག་ལུ་འདི་ཡོདཔ་ཨིན། ང་བཅས་ར་ཀུན་རྫོབ་ཀྱི་ཐོག་ལུ་མནོ་བསམ་བཏང་ས་ཅི་རུང་ཏེ་རང་བཞིན་གྱི་ཐོག་ལུ་ཡོདཔ་ཨིན། དཔེར་ན་ག་ཅི་བཟུམ་ཅིག་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་གིས་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་བཟུམ་ཅིག་མནོ་བསམ་བཏང་བ་ཅིན་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་ཟེར་མི་འདི་སེམས་ཅན་སྟག་དང་སེང་གེ་དོམ་ལ་སོགས་པའི་རྒྱུད་ལུ་ཡང་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་ཡོད། བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་ག་དེ་སྦེ་ཡོདཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་སེམས་ཅན་སྟག་དང་དོམ་ལ་སོགས་པ་འདི་ཁོང་ག་ཅི་མནོ་བསམ་བཏང་དོ། ཏེ་གཞན་ལུ་གནོད་པ་བཀལ་ནི་འདི་ར་གཞན་སེམས་ཅན་འདི་བཟུང་སྟེ་བཟའ་ནི་གི་མནོ་བསམ་མ་གཏོགས་གཞན་ལུ་གནོད་པ་བཀལ་ནི་མ་གཏོགས་ཁོང་གཞན་ག་ནི་ཡང་མེད། ད་རུང་ར་ཁོང་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་མི་དགའ་ཟེར་བ་ཅིན་རང་གི་ཕྲུ་གུ་འདི་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་སྐྱེ། ངེའི་ཕྲུ་གུ་འདི་གཞན་གྱིས་བཟའ་དོ་འོང་། ངེའི་གི་ཕྲུ་གུ་འདི་ཏེ་ལྟོཝ་བཀྱེས་ཏེ་ལུས་འོང་། ལྟོ་ཆད་དེ་བྱིན། ཏེ་གཞན་ལས་སྲུང་སྐྱོབ་འབད། གནམ་མེད་ས་མེད་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་ཡོད། སེམས་ཅན་གཅན་གཟན་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་རྒྱུད་ལུ་ཡང་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་ཡོད་མི་འདི་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་བསྟན་ཏེ་མེན། སེམས་ཅན་གྱི་ཨ་ནི་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་ཡོདཔ་ད་ཏེ་རང་གི་སེམས་ཅན་གཅན་གཟན་སྟག་དང་དོམ་གཟིག་ལ་སོགས་པ་ཐམས་ཅད་ཀྱིས་ཡང་ཏེ་ཁོང་ར་གི་ཕྲུ་གུ་འདི་ཁོང་ར་གིས་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་བསྐྱེད་དེ་སྦེ་ཡར་འཚོ་སྐྱོང་འབད་དེ་སྦེ་ཡར་འཐོན་འོང་མས། ཏེ་དེ་སྦོམ་འགྱོཝ་མས། ད་ང་བཅས་ར་སེམས་ཅན་ཟེར་མི་འདི་ཡང་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་གི་རྒྱུད་ལུ་སྐྱེས་ཏེ་སྦེ་རང་གི་ཕམ་བཟུམ་ཅིག་ཏེ་རང་གི་ཨ་ལུ་རང་གི་ཨ་ལུ་བཟུམ་ཅིག་ཡར་སྐྱོང་དགོ་པ་ཅིན་རང་གི་ཨ་ལུ་འདི་ཡང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་མི་ཚེ་མི་ཅིག་ཨིན་པ་ཅིན་ད་མི་ཚེ་མཐར་ཕྱིན་དགོ་པ་ཅིན་ད་མི་ཚེ་མཐར་ཕྱིན་མི་འདི་ངོ་མ་འདི་ག་ཅི་ལས་བརྟེན་ཏེ་བྱུང་ཡི་ཟེར་བ་ཅིན་ བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་བྱུང་བྱུངམ་ཨིན། བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་མེདཔ་འགྱོ་ཅི་འབད་བ་ཅིན་ཨའི་གིས་ཡང་ན་ཕོཝ་ནང་ར་བསད་དཔ་འོང་། ཡང་ཅིན་འབདན་ཏེ་མ་གཉིད་ལས་མ་ཏེ་ཐོན་ཚར་ཞིནམ་ལས་སྐྱེ་ཚར་ཞིནམ་ལས་ཡང་ཅིན་འབདན་བཀོ་དཔ་འོང་། ཡང་ཅིན་འབདན་ཏེ་བསད་དཔ་འོང་། བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་མིན་འདུག། ད་ཨ་ནི་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་ཡོད་ནི་འདི་གིས་ཕོཝ་ནང་ཡོད་པའི་སྒང་ལས་ར་ཨའི་གིས་མ་འདྲཝ་ཅིག་བྱམས་སྐྱོང་འབད། བདག་འཛིན་འཐབ། རང་གི་ལུས་ལུ་སྲུང་དགོ་པའི་འདི་ཚུ་སྤང་དགོ་པའི་འདི་ཚུ་སྤང་། ད་འབད་དགོ་མི་འདི་ཚུ་འབད། མ་ཨ་ལུ་འདི་མ་ཏེ་སྐྱེ་ད་ཟེར་ཞིནམ་ལས་ཡང་བཀོ་མ་བཞག་པར་ཡང་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་གིས་སྦེ་དང་པོའི་གི་ཟས་ཀྱི་དང་པོ་རང་གི་ཏེ་ཨོམ་འདི་བྱིན། ཏེ་དྲོད་དང་གཅིག་ཁར་སྦྱར། ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འབད་མི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་མི་ཚེ་འདི་ཨ་ནེམ་ཅིག་སྦེ་ལྷོད་དགོ་མི་འདི་ཏེ་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨིན་པས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་གིས་ཡོན་ཏན་བཟུམ་ཅིག་སྤྲོད་དགོ་པ་རུང་ཏེ་སློབ་དཔོན་གྱི་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་འོང་དགོ། སློབ་དཔོན་གྱི་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་མ་སྐྱེ་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་ལུ་ཡོན་ཏན་ག་དེ་སྦེ་ཐོབ་ནི། ཁོ་གི་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་མ་སྐྱེ་བར་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་བཀོ་བཞག་སྟེ་སྦེ་ད་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་རུང་ཏེ་ང་གིས་འདི་བལྟ་དགོ་མི་ང་བསྟེན་དགོ་མི་ང་འབད་དགོ་མི་ཟེར་ཏེ་ཁོ་མིག་ཏོ་ར་མ་བལྟ་བར་ཏེ་རྗེས་སུ་མ་འབྲངམ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་རང་གི་རྒྱུད་ལུ་ཏེ་ཡོན་ཏན་རྩ་ལས་ཐོབ་མ་ཐོབ། རང་གི་རྒྱུད་ལུ་ཡོན་ཏན་ད་ཚེ་འདིའི་འཇིག་རྟེན་གྱི་དོན་དུ་ཤེས་བྱ་རིག་པའི་ཡོན་ཏན་ཅིག་ཐོབ་རུང་ཐོབ། ཚེ་འདི་ཕྱི་བར་དོ་གསུམ་གྱི་ད་ཕར་དམ་པའི་གི་ལྷ་ཆོས་ཅིག་ཐོབ་རུང་ཐོབ། ཐམས་ཅད་ཏེ་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཐོབ་ཐོབ་ཨིན། ད་རེས་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཨ་ནེམ་ཅིག་སྐྱིད་ཏོང་ཏོ་སྦེ་ཏེ་ཡོད་མི་འདི་ཡང་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་འདི་ཨིན། ཏེ་མངའ་བདག་རྒྱལ་པོ་བཟུམ་ཅིག་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལཔོ་རིམ་བྱོན་ཚུ་ལུ་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་ལུ་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་ཡོད་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་སེམས་ཅན་ག་ར་ལུ་ཏེ་བརྩེ་བ་གིས་གཟིགས། ཏེ་བྱམས་པ་གིས་གཟིགས། སྙིང་རྗེ་གིས་གཟིགས། གཟིགས་སྦེ་འོང་འོངམ་ཨིན་པས། ད་རུང་ར་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ནང་ན་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་མི་སེར་གྱི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་མནོ་བསམ་བཏང་ས་ཅི་རུང་གཅིག་གིས་གཅིག་ལུ་གནོད་པ་མེད་པར་སྦེ་ གཅིག་གིས་གཅིག་ལུ་གནོད་པ་མ་བསྐྱལ་བར་མི་ག་དེམ་ཅིག་གཅིག་ཁར་འཛོམས་ཏེ་ར་འབད་རུང་ཏེ་གཅིག་གིས་གཅིག་ལུ་གནོད་པ་མ་བསྐྱལ་བར་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་རང་བཞིན་གྱིས་ཤི་མི་འདི་དང་ ཡང་ཅིན་འབད་ནི་འདི་རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་མེད་མི་ཚུ་གིས་བསད་མི་འབདཝ་མས། ཏེ་མི་བསད་དེ་འབད་བའི་སྒང་ལས་ཁོ་གི་མི་ཚེ་འདི་སྐྱོང་མ་ཚུགས་པར་ཏེ་ཁོ་ཨ་ཕི་བསད་མི་གི་རྒྱུད་ལུ་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་མེདཔ་ད་ཏེ་རང་གི་མི་ཚེ་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་སྐྱོང་མ་ཚུགས་པར་ཏེ་རང་གི་མི་ཚེ་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་སྐྱོང་ཚུགས་མི་འདི་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་འབྱུང་སྟེ་འོང་པས། ཨ་ནི་འདི་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་ཟེར་མི་འདི་ང་བཅས་ར་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་གསུངས་ན་ཡང་འདྲ། སངས་རྒྱས་ཀྱིས་མ་གསུངས་ན་ཡང་འདྲ། སངས་རྒྱས་བཞུགས་ན་ཡང་འདྲ། སངས་རྒྱས་མ་བཞུགས་ན་ཡང་འདྲ། བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་ཟེར་མི་འདི་མ་པ་ལས་ར་ཁོ་ར་དངོས་པོའི་གི་གནས་ལུགས་ལུ་དངོས་པོའི་གི་རང་བཞིན་འདི་ལུ་ཡོདཔ་ཨིན་ཟེར། ཏེ་དེ་འབདཝ་འབད་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་རྒྱུད་ལུ་བསྐྱེད་དེ་འབད། ཏེ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་རང་གི་དང་པ་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱུད་ལུ་ག་ཅི་བསྐྱེད་དགོ་ཟེར་བ་ཅིན་དང་པ་བྱམས་པ་བཟུམ་ཅིག་རྒྱུད་ལུ་བསྐྱེད། ཨའོ་སེམས་ཅན་ག་ར་བདེ་བ་ཐོབ་དགོ་པས་མནོ་བའི་གི་བློ། སེམས་ཅན་ག་ར་བདེ་བ་མ་ཐོབ་པ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ར་ད་ག་ཅི་ཏེ་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ངང་ལུ་ཨིན་པ་ཅིན་ང་མི་བཟོད། ད་ང་སེམས་ཅན་ག་ར་བདེ་བ་སྡུག་བསྔལ་དང་བྲལ་དགོ་པས། སྡུག་བསྔལ་བྲལ་འདོད་ཀྱི་བློ་ད་སྙིང་རྗེ་སྐྱེ་མི་ད་ཨ་ནི་སྙིང་རྗེ་རྒྱུད་ལུ་བསྐྱེད་དེ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་སེམས་ཅན་ག་ར་ད་བདེ་བ་ཟེར་སྒང་ལས་བདེ་བ་ཁྲ་ལ་ཕྲན་ཚེགས་ཅིག་ ལྟོ་ཟ། ལྟོ་བཀོལ་ཚང་། ད་ཨ་ནེམ་ཅིག་གི་བདེ་བ་ཅིག་ཐོབ་ནི་གི་མནོ་བསམ་བཏང་པ་ཅིན་ད་ཨིན་ནི་འདི་བདེ་བ་ཨིན། དེ་ར་འབད་རུང་བདེ་བ་ཆུང་ཀུ་འཕྲལ་གྱི་བདེ་བ་ཅིག་ཨིན་པས། ཚེ་འདི་རུ་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཚེ་ད་རེས་ག་དེམ་ཅིག་རིང་ས་ཅིག་རུང་རང་གི་མི་ཚེ་ད་100་ཐམ་པ་སྡོད་ནི་ཨིན་པ་ཅིན་མི་ཚེ་100་ཐམ་པ་གི་སྐྱོང་ནི་གི་ཐབས་ཤེས་ཅིག་ཕར་བྱིན་ནི་མ་གཏོགས་ གཏན་གྱི་བདེ་བ་འདི་རྩ་ལས་བྱིན་མི་ཚུགས། གཏན་གྱི་བདེ་བ་བྱིན་དགོ་པ་ཅིན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་འདི་རྒྱུད་ལུ་བསྐྱེད་དགོ། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་རྒྱུད་ལུ་མ་བསྐྱེད་པར་གཏན་གྱི་བདེ་བ་ཐོབ་པའི་གི་ཐབས་མེད། དེ་འབདཝ་འབད་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་ར་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ལུགས་སྲོལ་བཟུམ་ཅིག་མེན་པར་ཞིན་ན་རང་བཞིན་གྱི་ཐོག་ལུ་ཕན་ཡོན་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཡོད་པའི་གི་ཏེ་སེམས་ཀྱི་ནང་ལས་ སེམས་ཁྱད་པར་དུ་འཕགས་པ་ཏེ་རིན་ཆེན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་རིན་པོ་ཆེ་དང་འདྲ་བའི་གི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཨིན་པས། ཏེ་རིན་པོ་ཆེ་དང་འདྲ་དགོ་མི་གི་དོན་དག་ཏེ་ཁ་ཙ་ཁ་ཉིནམ་ལེ་ཤ་ཅིག་བསྟན་ཡི། ད་ང་བཅས་ར་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་མི་འདི་རིན་ཐང་ཆེ་བ་ཨིན། རིན་པོ་ཆེ་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་རྒྱུ་དེ་ཐམས་ཅད་རང་གི་དགོ་མི་ཆ་མཉམ་ར་ཨ་ནི་རིན་པོ་ཆེ་དེ་ཡིད་བཞིན་གྱི་ནོར་བུ་དེ་ལས་བྱུངམ་ཨིན། ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་རྒྱུད་ལུ་སྐྱེ་བ་ཅིན་ཚེ་ད་རེས་ཀྱི་སྐྱིད་ཐབས་ཚེ་ཕྱི་མའི་གི་བདེ་ཐབས་མཐར་ཐུག་གཏན་གྱི་བདེ་བ་ཐོབ་པའི་གི་ཐབས་ཏེ་དོན་དུ་ད་བདེ་བ་མེད་ན་མ་གཏོགས་ཡོད་ཚད་ཐམས་ཅད་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དེ་ལས་བྱུང་བ་ཨིན། དེ་འབདཝ་འབད་ནི་འདི་གིས་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་མི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁྱད་པར་དུ་འཕགས་པ་ཅིག་ཨིན་པས། ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་སེམས་རྒྱུད་ལུ་བསྐྱེད་དེ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་སྦེ་བསམ་པ་བཟང་པོ་འདི་གིས་ནམ་ར་འབད་རུང་ཏེ་ད་ལེགས་ཤོམ། བསམ་པ་བཟང་ན་ས་དང་ལམ་ཡང་བཟང་། བསམ་པ་ངན་ན་ས་དང་ལམ་ཡང་ངན། ཐམས་ཅད་བསམ་པ་འདི་ལ་རག་ལས་པས། རྟག་ཏུ་བསམ་པ་བཟང་ལ་ནན་ཏན་བྱ་ཟེར་མི་འདི་གསུངས་མི་འདི་ཨ་ནི་ཨིན་པས། ད་ང་བཅས་ར་བསམ་པ་བཟང་པོ་ཅིག་ཡོདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ས་དང་ལམ་ངན་ཟེར་མི་འདི་ས་དང་ལམ་བཟང་ཟེར་མི་འདི་རང་གི་བྱ་བ་ལམ་འགྲོ་ངན་ནི་དང་བྱ་བ་ལམ་འགྲོ་འོང་ནི་དང་མི་འོང་ནི་འདི་ཨིན་པས། འཇིག་རྟེན་གྱི་ནང་ལུ་ཡང་ཏེ་ད་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་རུང་བསམ་པ་བཟང་པོ་ཅིག་རོགས་ལུ་ཕན་བཏགས་ནི་གི་བློ་ཅིག་ཡོད་དེ་ར་འབད་རུང་ཨ་ནེམ་ཅིག་གིས་ས་ལམ་རང་གི་ལམ་འགྲོ་འོང་ནི་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་འདུག། ཏེ་རྟག་ཏུ་ག་ཅི་ལོ། ཐམས་ཅད་བསམ་པ་འདི་ལ་རག་ལས་པས་ཟེར་ཆ་མཉམ་ར་རང་གི་སེམས་གཅིག་པོ་འདི་ལུ་ཏེ་བཟང་ངན་ རྐྱངམ་གཅིག་ལུ་ཨ་ནི་ལུ་རག་ལས་ཏེ་ཡོད། བསམ་པ་ངན་པ་ཅིག་འདི་རང་གིས་བསྐྱེད་དེ་ཡར་སོངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་རང་གི་ཚེ་ད་རེས་ལུ་ཡང་ཏེ་ད་བྱ་བ་ལམ་འགྲོ་མི་འགྱོ། ཚེ་ཕྱི་མ་འདི་ད་སླབ་ག་ཅི་འབད་ནི། ད་བསམ་པ་བཟང་པོ་ཅིག་ཡོད་པ་ཅིན་ཚེ་ད་རེས་ཡང་ལམ་འགྲོ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འགྱོ། ཚེ་ཕྱི་མ་ཡང་ལམ་འགྲོ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འགྱོ། དེ་འབདཝ་འབད་ནི་གིས་རྟག་ཏུ་བསམ་པ་བཟང་ལ་ནན་ཏན་བྱ་གསུངས་མི་འདི་རྟག་བུ་ན་བུ་ར་བསམ་པ་བཟང་པོ་ཟེར་མི་འདི་དགོ་ར་དགོ། ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་བསམ་པ་བཟང་པོ་འདི་མེདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་རང་ལུ་ཡང་བདེ་བ་མེད། རོགས་ལུ་ཡང་བདེ་བ་མེད། བསམ་པ་ངན་པ་འདི་གིས་རོགས་ལུ་མི་གནོད་པར་མཐར་ཐུག་རང་ལུ་གནོད་འོང་། ད་ཨ་ནི་རང་ལུ་གནོད་ནི་འདི་དམྱལ་བ་སྐྱེ་དགོ་མི་འདི་ཡི་དྭགས་སྐྱེ་དགོ་མི་འདི་དུད་འགྲོ་སྐྱེ་དགོ་མི་འདི་དོན་དག་ག་ཅི་སྨོ། བསམ་པ་བཟང་པོ་མེད་པར་བསམ་པ་ངན་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྲོག་བཅད་མ་བྱིན་ལེན་པ་ལ་སོགས་པའི་གི་བྱ་བ་ངན་པ་འབད་ནི་འདི་གིས་བསམ་པ་ངན་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ངན་སོང་གསུམ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ཐམས་ཅད་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་བྱུང་བ་ཨིན་པས། འཁོར་བ་ནང་ལུ་ཨ་ནེམ་ཟེར་ཟེར་སྐྱེ་རྒ་ན་འཆི་སྡུག་བསྔལ་ལ་སོགས་པ་ཐམས་ཅད་དཔག་ཏུ་མེད་པ་བྱུང་དགོ་མི་འདི་ངོ་མ་འདི་ར་ཨ་ནི་བསམ་པ་བཟང་པོ་འདི་མེད་ནི་འདི་གིས་ཨིན་པས། བསམ་པ་བཟང་པོ་འདི་ཡོདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ངན་སོང་གསུམ་ལུ་སྐྱེ་དགོ་མེད། འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ནང་ལུ་ཏེ་འཁྱམས་དགོ་མེད། ད་ང་བཅས་ར་མིའི་ལུས་རྟེན་ཅིག་ཐོབ་སྟེ་ར་འབད་རུང་མི་བསམ་པ་བཟང་པོ་འདི་གིས་ཕན་ག་དེ་སྦེ་བཏགས་དོ། ག་ཅི་འབད་རུང་བསྟན་པ་འདི་ལུ་ཡང་ཕྱག་ཞུ་སྦྱིན་བདག་འབད། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་བསྟན་པའི་གི་ངོ་མ་དོན་ངོ་མ་འདི་ལུ་ཏེ་ལུང་དང་རྟོགས་པའི་སྒོ་ནས་ཏེ་ཕར་ ད་རྟོགས་པ་བསླབ་པ་གསུམ་གྱི་ཉམས་ལེན། ལུང་སྡེ་སྣོད་གསུམ་གྱི་འཆད་ཉན་ལ་སོགས་པ་བསྟན་པ་འདི་འཛིན་སྐྱོང་སྤེལ་གསུམ་འབད། བསམ་པ་བཟང་པོ་ད་བསྟན་པ་འདི་མེད་པ་ཅིན་སེམས་ཅན་གྱི་ཏེ་ཞི་བདེ་མེད། སེམས་ཅན་གྱི་ཞི་བདེ་དགོ་ནི་གི་དོན་ལུ་བསྟན་པའི་གི་འཛིན་སྐྱོང་སྤེལ་གསུམ་འབད་དགོ་པས། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་འདི་བསྟན་པའི་གི་རྒྱབ་སྐྱོར་ཏེ་སྦྱིན་བདག་འབད། ལ་ལུ་ཅིག་ལྷ་ཁང་བཞེངས་སྐུ་བཞེངས། དགེ་འདུན་པ་བསྟན་འཛིན་གྱི་སྐྱེས་བུ་འདི་ཚུ་ལུ་འཚོ་བའི་ཡོ་བྱད་ལ་སོགས་པ་ཏེ་མཐུན་རྐྱེན་འདི་ཚུ་སྦྱར། ཏེ་འབད་མི་ཚུ་བསམ་པ་བཟང་པོ་མ་སེམས་ཅན་ཅིག་མཐོང་དེ་རུང་ད་རེས་ནངས་པ་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཚེ་ཐར་བཏང་། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཏེ་བསམ་པ་བཟང་པོ་གི་ཐོག་ལས་མི་ནདཔ་ཡོད་རུང་དེ་ཚུ་ཏེ་བདག་འཛིན་འཐབ། ཏེ་ཀེན་སར་བཟུམ་ཅིག་ཐོབ་ཅི་ནུག། ཁོ་ལུ་ཀིཌ་ནི་བཟུམ་ཅིག་མིན་འདུག། ཏེ་ཨ་ནི་ཚུ་ང་བཅས་ར་གིས་ཆ་རོགས་འབད་དགོ་ཟེར་མནོ་མི་སེམས་ཅན་བསམ་པ་བཟང་པོ་འདི་གིས་རོགས་ལུ་ཕན་ག་དེ་ཅིག་ཐོགསཔ་མས། བསམ་པ་ངན་པ་འདི་གིས་རོགས་ལུ་གནོད་པ་ག་དེ་ཅིག་བཀལཝ་མས། བསམ་པ་ངན་པ་འདི་གིས་རོགས་ལུ་གནོད་པ་ག་དེ་སྦེ་བཀལཝ་ཨིན་ཟེར་བ་ཅིན་དཔེར་ན་དུད་འགྲོ་སེམས་ཅན་འབད་རུང་དགའ་ཏོག་ཏོ་བཞག་མ་ཚུགས། རོགས་སྲོག་བཅད། བྱ་ཅི་ཕགཔ་ཅི་མནོ་བསམ་བཏང་ས་ཅི་རུང་སེམས་ཅན་འདི་ཚུ་ག་ར་ཚེ་མེདཔ་བཏང་། སྲོག་མེདཔ་བཏང་། དབང་ཐང་མེདཔ་བཏང་། རླུང་རྟ་མེདཔ་བཏང་། ག་ར་མེདཔ་བཏང་། རང་དགོ་ནི་མནོ་བསམ་བཏང་། རང་དགའ་ཏོག་ཏོ་སྡོད་ནི་དང་རོགས་ལུ་གནོད་པ་བཀལ་ནི་ཨ་ནི་བསམ་པ་བཟང་པོ་མེད་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་ར་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་ནང་ལུ་ག་ར་བདེ་བ་དང་སྡུག་བསྔལ། བདེ་བ་མེད་པར་སྡུག་བསྔལ་རྐྱངམ་ཅིག་འབྱུང་དགོ་མི་འདི་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨིན་པས། ད་རེས་ང་བཅས་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ལུ་ཀོ་རོ་ན་བཱའི་རཱསི་ཟེར་མི་འདི་འབྱུང་དགོ་མི་འདི་ཨ་ནི་བསམ་པ་ངན་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨིན། འཇིག་རྟེན་ནང་ཡོད་མི་གི་ང་བཅས་ར་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ཡོད་མི་མི་རིགས་ག་ར་གི་སྲོག་བཅད། ག་ར་གིས་རྒྱ་མཚོ་ནང་ཡོད་པ་ཅིན་རྒྱ་མཚོ་ནང་གི་སེམས་ཅན་ག་ར་འཐུ་ཟ། དེ་ལས་ནགས་གསེབ་ནང་ཡོད་པ་ཅིན་ནགས་གསེབ་ནང་ཡོད་པའི་སེམས་ཅན་གྱི་བྱའི་རིགས་ཨིན་རུང་རི་དྭགས་ཀྱི་རིགས་ཨིན་རུང་ཐ་ན་གཅན་གཟན་གྱི་རིགས་མ་ཚད་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་མི་གིས་ཟ། སྒོ་ཁར་ཡོད་པ་ཅིན་སྒོ་ནོར་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཟ། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གི་ཏེ་བསམ་པ་ངན་པ་ཡོདཔ་ད། མི་ལ་ལུ་ཅིག་ལུ་བསམ་པ་ངན་པ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཡོད་མི་གི་གྱངས་ཁ་མང་། སེམས་ཅན་ཟ་ནི་ཡང་གྱངས་ཁ་མང་། བསད་ནི་གྱངས་ཁ་མང་། འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ཀོ་རོ་ན་བཱའི་རཱསི་ཟེར་མི་འདི་གི་ཏེ་ནད་གཞི་འདི་མ་ཐོན་པར་ཐབས་མེད། རྒྱུ་རྟེན་འབྲེལ་འབད་ནི་འདི་གིས་རྒྱུ་ངན་པ་སྒྲུབ་ནི་འདི་གིས་ ད་འབྲས་བུ་འདི་ཡང་ངན་པ་ཅིག་སྨིན་འོང་དགོ། ད་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ད་ལྟོ་མ་ཐོན་ཟེར་སླབ་དགོ་མི་འདི་གཙོ་བོ་འདི་ར་ང་བཅས་ར་གི་སྲོག་བཅད་པ་འདི་ཉུང་སུ་ཅིག་ཡོད། ད་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་ངན་པ་འབད་མི་ཉུང་སུ་ཅིག་ཡོད། ད་ཨ་ནི་ངན་པ་འབད་མི་འདི་མང་སུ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 ་འགྱོ་བ་ཅིན་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཡང་མ་ཐོན་པར་ཐབས་ར་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི། ག་ཅི་མ་ཟེར་ག་ཅི་གིས་བཀག་རུང་བཀག། ད་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ལས་ངན་པ་དེ་གིས་སེམས་ཅན་ལས་ངན་ཅན་ལ་དགེ་བ་དེ་གིས་དགེ་བ་སྟོང་གི་ཐུགས་རྗེ་ཀྱང་འདུག་ཟེར་གསུངས་མས། སེམས་ཅན་ལས་ངན་པ་ཅིག་ལུ་སངས་རྒྱས་སྟོང་གིས་སྦེ་ཐུགས་རྗེ་གཟིགས་ས་ཅི་རུང་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ལུ་ཐུགས་རྗེ་གཟིགས་མི་ཚུགས། རང་གི་ལས་ངན་པ་བསགས་ཚར་བ་ཨིན། ཏེ་དེ་སྦེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ནམ་ར་འབད་རུང་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་དགའ་ཏོག་ཏོ་སྐྱིད་ཏོག་ཏོ་འོང་དགོ་པ་ཅིན་ཨ་ནི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་བསམ་པ་བཟང་པོ་འདི་མེད་ཐབས་མེད་ཟེར། ཡང་གོང་མ་འདི་ཚུ་གིས་ད་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་པོ་བཟུམ་ཅིག་འབད་རུང་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་གི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་གི་སྤྲུལ་པ་ཅིག་འོང་དགོ་པ་ཅིན་ང་བཅས་ར་སེམས་ཅན་འདི་ཚུ་བསམ་པ་བཟང་པོ་བསོད་ནམས་བསགས་པ་ ད་འདི་བཟུམ་སྦེ་ག་ཅི་འབད་རུང་གནས་སྟངས་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་ཡོད་པ་ཅིན་རྒྱལ་པོ་འདི་ཡང་ད་རེས་ཀྱི་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་ད་ན་རེ་ད་རེས་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་རྒྱལཔོ་བཟུམ་སྦེ་ད་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྤྲུལ་པ་ཙང་ཙང་བྱོན་ནི་སྦེ་ད་ང་བཅས་ར་སེམས་ཅན་ག་ར་ལུ་ཐུགས་རྗེ་བརྩེ་བ་གཟིགས་ཏེ་སྦེ་སེམས་ཅན་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཏེ་དགའ་ཏོག་ཏོ་སྐྱིད་ཏོག་ཏོ་འོང་ནི་མས། དེ་ལས་བརྟེན་ནས་ང་བཅས་ར་བླ་མ་ཡང་བཟང་པོ་བསྟན་འཛིན་གྱི་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་འདི་ཚུ་བྱོན་ཏེ་སྦེ་ང་བཅས་ར་སེམས་ཅན་མི་སེར་ཚུ་ག་ར་ཏེ་བསམ་པ་བཟང་པོ་ཡོད། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཡོད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྤྲུལ་པ་འདི་ཚུ་ཏེ་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་འདི་ཚུ་བྱོན། བྱོན་པ་ལས་བརྟེན་ནས་ང་བཅས་ར་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་འདི་དར། སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་དར་བ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་འདི་ཉམས་སུ་ལེན་ཏེ་འབད་བ་ཅིན་ཚེ་འདི་ཕྱི་གཉིས་ཀྱི་སྐྱབས་གནས་འདི་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་བྱུང་སྟེ་ཨིན་པས། ཏེ་དེ་སྦེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ག་ར་ལུ་དམ་པའི་ཆོས་ཟེར་མི་འདི་དགོཔ་ཅིག་དང་མ་དགོཔ་ཅིག་དང་སྒྲུབ་རུང་བཏུབ་ཅིག་དང་མ་སྒྲུབ་རུང་བཏུབ་ཅིག་ཟེར་མི་འདི་རྩ་ལས་མེན། དམ་པའི་ཆོས་ཟེར་མི་འདི་བླམ་ཆོསཔ་གིས་སྒྲུབ་ནི་ཡང་མེན། ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་ནི་འདི་གིས་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་དམ་པའི་ཆོས་ཟེར་མི་འདི་སྒྲུབ་དགོ། ཏེ་སྡུག་བསྔལ་འདི་དམ་པའི་ཆོས་ཀྱིས་སྤང་ནི་མ་གཏོགས་གཞན་གྱིས་སྤང་ཐབས་མེད། ང་བཅས་ར་ཚེ་འདི་ཏེ་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ལ་སོགས་པ་རྣམས་ཀྱིས་ཏེ་བདེ་བ་ཐོབ་སྟེ་འབད་མི་འདི་འཕྲལ་གྱི་བདེ་བ་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ཨིན། འདི་མི་རྟག་པའི་རང་བཞིན་འབད་ནི་འདི་གིས་ཡལ་འགྱོ་འོང་ཟད་འགྱོ་འོང་། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་དམ་པའི་ཆོས་ཀྱི་བྱང་ཆུབ་ནང་ལས་ཡང་ཏེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་འདི་རྩ་བ་བཟུམ་ཅིག་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་འདི་སྙིང་པོ་བཟུམ་ཅིག་ཏེ་ཨིན། དེ་སྦེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་ག་ར་གིས་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་རྒྱུད་ལུ་སྐྱེ་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆེ་ཁག་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི། ཁྱེད་རེ་རེ་བཞིན་དུ་གི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་རྒྱུད་ལུ་སྐྱེས་ཏེ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་གི་འདི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་རྣམས་ཏེ་འཛམ་བུ་གླིང་འཛམ་བུ་གླིང་མ་ཟད་ང་བཅས་ར་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལུ་ཕན་ཐོགས་པའི་ཐབས་འདི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་གཅིག་པུ་འབད་ནི་འདི་གིས་ག་ར་གིས་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་འདི་རྒྱུད་ལུ་ཉམས་སུ་ལེན་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི།